Сайн байна, хүбүүд! Намхан Хэжэнгэһээ амар мэндэ! Би Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Хэжэнгын дунда һургуулиин 9-дэхи ангиин һурагша Ёлшина Алинаб. Танай анхаралда Хэжэнгэ нютагайнгаа дурасхаалта талмай тухай хэлэжэ үгэхэм. Нэрэнүүд, нэрэнүүд, дүрбэн талаһаам дүүрэн. Нэрэнүүд, нэрэнүүд, ямар нэрэ үгыб даа? Юрын нэрэнүүд, түрэл нэрэнүүд, хайрата нэрэнүүд. Дурасхаалта талмай 2005 ондо Илалтын 60 жэлэй ойдо баригдаа. Эндэ манай нютагай дайнда хабаадаһан хүбүүдэй нэрэнүүд ороһон байһан. 3 жэлэй урда, 2019 ондо, дайнай ветерануудтай хамта мүн баһа ара талын ветерануудые мүнхэ дурасхаалта болгохо гэжэ шиидхэбэри абтаа. Танк үхэр буу хоёр дайнай ба ара талын зониие нэгэдүүлһэн һүлдэ тэмдэг болоно. Тиигээд энэ ябуулга дэмжэжэ, министерство танк ба үхэр буу манай Хэжэнгын аймагта миинтээр үгэхэ гэжэ зүбшөөл үгөө. 2019 ондо Хэжэнгын аймагай залуушуулай эблэл 1 миллион түхэригэй грант шүүгээ. Энэ талмай газар ехэ болгохо, шэнэ мраморна плитанууд дээрэ дайнай ба ара талын ветерануудай нэрэ мүнхэлхэ гэһэн ажал эмхидхээ. Эндэ нютагай арад зоной аша туһа оролсонхой. Бидэшье булта хабаадаабди. Харин харыт, энэ ганса нэрэнүүдынь бэшэ, халуун зүрхэнүүдынь сохилон байна эндэ. Тэдэнэй баатар зориг үзэг бүриһөө дүлэтэнэ. Энэ мраморна плитанууд дээрэ зүүн хажууда манай нютагай дайнай ветерануудай нэрэнүүд, мүн баруун хажууда ара талын ветерануудай нэрэнүүд. Энэл даа минии хөөрөөн. Дэлхэй дээрэ хододоо наран байг, хүхэ мүнхэ тэнгэри байг, элүүр энхэ, амгалан тайбан байл даа. Һайн даа, баярлаа.